Coronavirus okathuili ngayaoda tarākha thihai, kala mi tarākhali kazāda lei. Iram ngaleili, Tangkhulwui ramli maungkhavai, Varivarāwui lukhamashan chi tāshungmikhavai ithum Government of India na kala World Health Organization na chishitmikahai rules and regulations, do's and don'ts hāngda khalei saikora hi hengsangli ithum ngatangkhuishapkhavai rānsa. Chiwui vang eina laa kasānaobing apam ngateingateida khuli pamsālala, kala tampakli pamsālala, ithum collect sākhuilaga message avuvu hi khokha yangkha sāda leikashi eina Varivarāli phāda, Varivarāwui akhon nganālaga hengsangda ngatangkhuishapkhavai da clips na message hi chihoshokda yaruina nana ningshilāka. Coronavirus hi khikhala jiakha coronavirus hi kazāt akha akhana. Hi rimeikapta China kaho Wuhan ngaleiwui eina kashok kazāt akhana. Novel coronavirus COVID-19 kazātwui maramli theiphalungki kajibing hi Tangkhul Music Forum wui eina King Sir HW Chungthar hina message minaida lei. Kathāda kazākhala, kakharur, khamakhā kala khaksui kashi. Kakhaneli kathāda manpaikhala, hakathi khain khamakhā kala sāzā khangarok. Kakathumli sākhangayi kala sāphalungki kaji khamakhā tharan miwui eina lachada makhāmilu kala handkerchief maningakha tissue paper shichinmilu. Pāng toilāk eina mazikmilu. Pāng khamazikli sabon maningakha hand sanitizer shichinmilu. Hi, iman Chungshing Ngaine. Coronavirus wui awareness campaign akha sāda ruchumnao saikorali seihā kasā eina ngasoda hāngkhangayi akha hāngli. Chiya, khamakhā tharan miwui eina lachada makhāmilu, tissue paper shichinmilu, handkerchief shichinmilu, apāng sabon changlaga toida mazikmilu, hand sanitizer shichinmilu, tharda pammilu. Kakharur khamakhā, nakhui khalong thao symptom leida leiakha thakta doctor li ngasanmilu. Masākhangayi akha lei chiya, apāng mathāda mamazikla khamor, natang, amik masingmilu, kakazābingli mamamāmilu. Pao hāngmili Directorate of Health Services, IDSP, National Health Mission Manipur. Coronavirus hi kathāda mankhala kaji yarui theiphalungki kaji. Kala hi kathāda man, khare sāda khamakhā, kakhaneli hakathi, kala kakathumli sāzā khangarok. Chieina ithum yarui ningsharda pamsa, ayarla mashokla shimli pamsa kaji hāngngai. Hello, ili Chungsangla Jajo hoi. Arui ithumwui okathui hina ngachee ngachamlāk eina leida khaleiya novel coronavirus COVID-19 hiwui maramli iwui theikahai hi teomeikha share sāngaiya. Kashap eina tangda ithum hina i zangzangda ithumwui shim hiwui eina ayar mashokmihaisa, kala hand sanitizer hi eina ithumwui apāng hi toilāk eina mathālāk eina mazikmilu. Yarui kakazip hi maleimialu, kala social distance hi mathālāk eina maintain sāmi phalungra. COVID-19 hi ithumna kathāda yuikhuisi khala jiakhava, na iwui tunglila kachungkha leiya. Na eina iwui theishing kakhui kala phapta kakhui chimang eina mashaphaila, cooperation mingaroksa kajila hāngngaiya. Kala coronavirus khangayao hi eina ithumli ning thāda maringphāmada, thāda ning teothui kahai chila masāsa kha ithumna. Coronavirus kharā hi eina ithumna thāda manglā rinila, phasā rinila ithumna seihā sākhuilaga thaklāk eina hanungshap khavaiwui vangla ithum katongana seihā kasā eina hotnā ngarumsersa kaji hi iwui shong eina hāngngaiya, ningshinaira. Ili Tonrimung Shanglai. Aruihon okathuili kazā chakshilāk eina kazāda khalei COVID-19 chi coronavirus pongli teokha campaign sāngaida lei. Kaja sākhangayi masākhangayi teomeikha hāngngai, sākhangayibing china khamakhā tharan lachada khamakhā, handkerchief, tissue shichinmilu. Pāng toilāk eina khamazikmilu kala sabon, sanitizer shichinmilu. Kazāhaiakha shimli khapammilu kala tharda pammilu. Masāki kajibingna, na kazāhaiakha yarui pamli mavāmilu. Pāng mamazikla amik, natang, khamor masāzālu. Kakazāmili nganaida mapammilu. Paomida khalei Directorate of Health Service, IDSP, National Health Mission Manipur. Leikashi yangshanaobing, aja rāshokda khalei corona hi ithum pairikda makhuisa. Kayāng shoklala mask sanglaga shokmilu. Laga ithum apāng khamachik yang mimamlaisa. Laga mili langnaina da mazatlu. Phāmeithui chiva shimwui eina kayāng makashok. Thāda shim alungli kapam. Chi, thāda stay safe yang. Ina Not Funny wui mathun sāda hāngngaina chiakha, aruihon kachingchāng lāk eina leida khalei COVID-19 or corona da zatda khalei kazāt hi ngarar khavai ithum saikorana share khuingarumsersa. Kazāt hi makazā khavai khalattana care khuiserlu. Tangkhul richumnao saikorali thangmeisu shinglai ina leikashiwui salam mida lei. Khare kachāng mao kaji hi ayur harmao da leiya, mimao da leiya, nayongmao da leiya, shiwokmao da leiya, ina kashā thākha matiwui, mao hi matimang, ina thāda iwui khararchanwui athishurda chithāda shāi. Nayongla mao kazā chi. Nayongna mao kakazā hi thingrongli pamlaga athum hi group group eina kapina, ashangwui eina. Laga chili nayongbing chi mao chi zaiakha mangasāmala, ngayāli thāda thingrongwui eina tātunglaga katonga thingkān china. Chili ngashar kapam akha leiya. Ngashar kapam chi maleiakha nayong katonga chi okthui, nayong katonga chi thishumhaipai. Kha ngashar kapamda akha lei. Thingrongli ava akha maningakha avāga avaga chiva makashoi thāda leiphalungra da hānga. Khararnaobingna kahāngwui tuina. Kha kayākha mashungkhala kajiva matheimana. Chithāda ngashar kapam chi, chi sākharengbingna vātheilaga nayong chi tātungda thihai kachungkha thei chi. Chitharanli nayong akha thingrongli amikla marakla amikla kafulaga pammi chi. Chi kapki chila michi da hānga. Khiwuivang khala jiakha chi ngashar kapam. Achi nayong kathi chiwui ngachai chili tāiakhava, kazāt chi manpaishina da alila instinct akha leilaga alila, kasat khami akha leilaga, matāli mapam. Chibing china ringkhuilaga, nayongbing hi thāda mayālu chi. Khararchan hina kayākha mashungda leikhala chi matheimana. Harmaola chi kapammi, harmao zaiakha katonga thāda thi. Kha harmao zalaga makathi china kachikathāna mathina ringshok khalei tharan, kahārongli atonli kapibing, chibing china ringunga, amao chi mazamli da hānga. Chithākhava atungli thingrongli kahārongli pida khalei har chi ngashar kapamna. Arui ithumla ngashar pamda lei, shim kachida, shimlung kachida, khipākha shimlungwui eina ayar mashokla ngashar pamda lei. Arui iva quarantine chi hila, achiwuili theikharena kha, ngashar kapam chiva kharewui eina iva theihai rāsai, kha khikhala chi matheimana. Kha achi kazāt hi rāshok chieina, ina achi hi khaning ungnao china, o chila mo da. Chieina ithum hi, ithum kayāng mashokla shimli kapam kaji hina arina jihaira, jiakha ithum hi kazāt hina mazi khavai jiakha, ari maleithura jiakhava, shimli kapam hina arina jiakha, ithum hi shimli kashikha kapamli kakai maleimana, thāda pamngarok sāsa. Chieina ithum kazāt hina right, aku hina ngalei hiwui eina mashimit chaorangda khain tangda, ithum hi shāda, thāda shimlungli pamngarok sāsa chi, leikashi ramnaobingli pokngai ningshilāka. Iwui ming Chonchon S P oya, aja kazāt novel coronavirus COVID-19 wui maramli ina nathumli teomeikha share sāngai hi. Kathāda sāakhava ithumli kazāt hi marāzangsak pumra khala jiakhava, khare sāda apāng mazimilu, kakhaneli miwui eina lāchāda leimilu, kakathumali mask sangmilu, khamatiali tarakhlu mangchinglu ningshi. Aja okathuili zakshilāk eina kazāt shokda khaleili ithumna ngasharlaga okthuisa, kala hina matamna, kala hili langmeida zakshida rāshoklapai, kha ithum mataimeithuida ajawui kazāt hili rar khavai ayar mashokmisa, kala ayar shoksālala mask sangmilaga, apāng hi sanitize sālaga, ithum hi tharzari eina, avāva eina, ithum mi akha eina akha maman khavai ngashar ngaroksa, saikora shokda khalei hili phākhavaila leiya, kala hiwui eina ithum tamkhui khavai tarākha leisālapai sāda shitkasang lei, ningshi. Hello, iwui ming Semchon Kashung hoya. Leishiya Tangkhulli leida khalei ngasotnaobing avāva, okathuiwui kala apānaongarā, nathum saikorali iwui leikashi kala salām khami eina ngasoda, aja ina COVID-19 okathui eina ngachee chamlāk eina leida khalei mi mao hiwui pongli kateokha share sāluishitngaiye. Ithumna seihā kasā eina ngasoda, ithum khalattawui tungli tarākha leiye, kazāt hiwui eina kankhui khavai. Ithumna atam kachida, phasā tharda kahai eina ngasoda, pāng hi toilāk eina hand sanitizer or soap hi shichinlaga mazikmiserse, kala yaruili kazat tharanla, distance hi maintain sāngarokse, kala khamakhā tharan, handkerchief or tissue hi shichinmi ngarokserse. Ningshi. Hello, beautiful people out there. Aja eina COVID-19 kazāt hiwui eina ngasungshap khavai vang ithum pāng khamazik mamalaise, hand sanitizer shichinmise, laga tara khalum rimangse, shimli pamsose, chithākha spread kasā hi prevent sāra. Samphangse. Tara khalum kachungkha mangaroksa. Akhama khi shoknikhala ithum matheimana, kala ithum ngacheesera. Kathi kasāwui paona pemkahai atam hitharanlila, Vareli masotmichingsa, kupnalim. Iwui amingna Shangkapai. Aja okathui khuimareida, nayaoda kho. Coronavirus hina maram sāda, iwui kaphaning share akha kali sāmi. Matailāk eina sākhangai hi, masākhangai hi, kajipa hiva Facebook, media kathāli kachungkha samphangaire. Kha okathui mina yākha themsālala, kazāt hiwui vaccine ari maphāshok kharar hi maram haowaite. Okathui mina mangasung kharar, kazāt hili Vareshi akha sāda, Vareli seihā kasā, kapo maningla ithumwui sākashap khikha maleimana kaji hi, imayur Tangkhul Ruichumnao katongali iwui kaphaning hi share sākhangaina. Ningshilāk hai. Leikashiya Tangkhulnaobing saikorali mi of the K na salām kachungkha midalei. Arui hon zakshilāk eina zatda khalei kazāt, theisāserra COVID-19, ithumna preventive measures bing hi khalei pamli saklāk eina khuikhangarokli da shitsanga. Khalattawui vang maningla kha shimkhur, khongnai Ruichumnao saikorawui vang ithumna hi phaningmi ngarokda saklāk eina mikhuisa. Ithum atam kachida apāng khamachit mamalaisa, shimli pamsa, kala masāpaimada ithumna ayar shoksārala, ithumwui essentials khuizat khangai, sanitizer thāda, mask kala ungvāsārala disinfect kasā, ithum chi saklāk eina khuingarumsa. Kala mataimei thuida hi kasā eina ngasoda Vareli ithumna kachihān eina seihā eina sāda ithum katonga hi overcome sākhui kaji shitsanga. Ishi chinaongarā ithumnala, Tangkhul Ruichumnao saikorawui vang ithum seihā kasāli phaningmichingda leiya. Stay safe, everyone. Ningshinaire. Hi everyone, this is Thotmung. I hope you're all doing well. Ramshangwui pao, all precautions kakhui, kala ngachon khangarok with all the essentials, kala churches bingna initiative khuilaga seihā kasā kachāwui shimli khuikakā chi ringphāya, and I hope those who are staying in the cities, I hope you're taking all precautions too and staying well. Let us continue to support those on the front line. Let us continue to obey our authorities, and let us continue to stand together and fight together. Please take care of yourself. Please take care of your family. Varena ithum katongali somiranu. COVID-19 ithumna pam hili ungshunghaida, theitheilaga hon kasā. Arui ungshunglāk haira. Hili ngacheevaila maleimana. Kha ithum ningshālāk eina kapam darkar sāya. Ithumna hi sārana, hi masārana jila theiserhaira. Ithumna zat phāphā, yothui phāphā, chithākha kazāt chila rāzatpaiya. Chieina ithum kashap eina shimli pamsa, shim ot sākhavai sāsa, kasā kasā mathāda zāsa, workout sālaga, kasā active sālāk eina haisa, chithākha kazāt chila marāzarmara. Khanaoli akha challenge sāngaiya. Vare hakmeikha virus china hakmeikhala, ithum kachipāli ngacheekhala jila, kachuk yangsa. Ningshi. Coronavirus hi mangacheena se. Varena ithumli yangmira, ning ngasārda Vareli thukmeida phālu. Awui lukhamashan tāshungmiranu. Kala apāng khamachik mamalaihaimialu, ayar masokalu, khamakhā tharan akhamor sākhami rinna somilu. Kazāt hi machuk khavai shimli narkapam chingri hairanu.